Reukaman nyang peugét lé zat nyang hana bataih, maka ipajoh hana bataih, ban saboh donya ék teureukam. Hidéh i Medan nyang plueng geureukam lé atra malaikat kiraman katibin, hinoe Lhok Nibong teukeureuja, hinoe geureukam lé atra nyan. Na payah geuplueng-plueng panyang geujak sigoe saha? Hana payah plueng. Meutamah jiôh atra geupeugah lé Tuhan jameun peue meutamah toe ngon akai teuh, sipo akai teuh. Meunyoe akai ureuëng mukmin, rupanya honyoe, honyoe, honyoe lagoe nangku. Hak ék jipeutalo atoran nyang neupeugah lé Tuhan lé laju dan majunya donya. Laju donya, maju donya, hak ék jipeutalo peue atra nyang ka neupeugah lé Tuhan. Teutapi nyang seubeunarnya, laju dan majunya donya jipeubeunar tutoe Tuhan. Teungku dan jamaah nyang teuhoreumat, deungon alam paleng maju, apakah jiôh nyang ka neupeugah lé Tuhan, atawa deungon alam maju pakén deukat peue atra nyang neupeugah lé Tuhan bari jih akai teuh jiôh? Umpama, Allah Taala Quran bicara, peue atra nyang na bak gata, hai manusia, itu teutap bandua gata na ureuëng jaga. Kiraman katibin, na malaikat reu'uneun dan malaikat reu'uye nyang nama kiraman katibin, peue atra peugét neutuléh ma yaf'alun. Nyoe Allah Taala neumeututoe deungon bahasa dalam Al-Quran lagée nyan. Tateukeudi ét phon neupeutreun Quran lé Allah Taala ka neupeugah, manusia ho nyang tajak geutuléh lé dua droe malaikat. Gharib ngon akai nangku. Jiôh. Ék neutuléh mandum, ék mandum sidroe han tinggai, ék mandum geuteupeue nangku. Padahai adalah malaikat sebagai adalah pencatat hanya dua, kiraman katibin. Sidroe reu'uneun, sidroe reu'uye, tuléh gét, tuléh hana gét. Ék teucatat. Seuakan-akan karena akan neupeugah lé Tuhan ka keudapatéh, tapi akai golom gét teurimong nangku. Lalu deungon laju dan majunya donya, apakah meutamah jiôh nyang neupeugah lé Tuhan meunan atawa meutamah deukat? Teugantung ureuëng jih nangku. Meunyoe ureuëng jih ureuëng meuiman, pakén aju donya, pakén deukat nyang neupeugah lé Tuhan. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng tipis iman, peue lom nyang kon ureuëng meuiman, pakén maju, pakén jiôh atra Tuhan peugah. Teungku dan jamaah nyang teuhoreumat, nyoe kheueh nyang kira-kira kunci pokok. Apakah deungon majunya nanggroe nyoe meutamah jiôh atra Tuhan peugah? Tanda geutanyoe golom gleh iman. Atawa meutamah deukat nyang neupeugah lé Tuhan? Tanda geutanyoe adalah ka gleh iman. Deungon alam nyang maju, lahirlah alam maju nyang biasa taeu nangku. Ipeugét CCTV nangku, nangku, alat perekam. Baik bak teumpat perkantoran, baik bak teumpat memang barang nyang teuhoreumat, baik teumpat nyang peureulée jaga, baik bak jalan umum nyoe nanggroe nyang ka maju nangku. Hana nyang hana, teumasok ban nyoe barô troh u Aceh nangku. Barokon kira-kira payah dong polisi lalu lintas bak lampu mirah nangku, supaya bék jiterobos lé ureuëng. Inoe hana payah dong lé nangku, ipakék mantong alat perekam, taplueng ubé taplueng, tapi BL terekam nangku. Ho plueng, nyang plueng keudeh irekam, nyang plueng keudeh irekam, padit boh teuma nangku. Para hadirin sidang jamaah nyang teuhoreumat, karena reukaman nyoe ipeugét lé manusia. Meunyoe nyan ipeugét umpama di Lhokseumawe, di Lhokseumawe mantong reukaman. Reukaman nyan han ipajoh awak plueng nyang na bak kira-kira lampu mirah nyang na i Bireuen. Ipeugét di Bireuen, lampu di Bireuen mantong nyang iteurobos teurekam, hana keunong lampu mirah nyang ilalui di Langsa nangku. Pakon? Karena nyang peugét adalah ureuëng teubatas. Lalu malaikat kiraman katibin na aneh neupeugét lé Allah Taala alat reukaman neujok bak dua droe malaikat, gata kiram tamat saboh, gata sidroe teuk tamat saboh teuk. Pat dong-dong gata nangku, hinoe ka dong, bék kajak saho pih. Lalu keumanapun adalah reukaman nyang peugét lé zat nyang hana bataih, maka ipajoh hana bataih, ban saboh donya ék teurekam. Hidéh i Medan nyang plueng geureukam lé atra malaikat kiraman katibin, hinoe Lhok Nibong teukeureuja, hinoe geureukam lé atra nyan. Na payah geuplueng-plueng panyang geujak sigoe saha? Hana payah plueng. Meutamah jiôh atra geupeugah lé Tuhan jameun peue meutamah toe ngon akai teuh, sipo akai teuh. Meunyoe akai ureuëng mukmin, rupanya honyoe, honyoe, honyoe lagoe nangku.